Tau anja Akashvani Itanagar Dibrugarh, tonit kandila sit laga ngal 11 sum ra kara bajik sum kin kaman la kung sopho mun to kira kin sapor kin kaman la kung song crime mix biashi. Tau ra tonit anja Lok Sabha hai anja resume kanau ka anja kin union budget lat to dam dam kang ra ka anja an nun lau hing kin tal mo tam ra ka tal mo nan kang samang na kha thapo. Tau ra ka anja an kung ra Union Finance Minister anja Nirmala Sitharaman ka thona ka to anja an ka hai to parliament hi lapo budget an ni ra ka anja an to first sum anja an lai da ka thapo. To ra anja an kung ra to Arjun Bharti dum to anja an ka thona ka. To anja an union budget hun hela kan kin ka kung kan chumui kan ring samang ra kin nation chumui kan ring development samang da thona ka. To ra ka anja Indra Hang Subba Sikkim Krantikari dum to anja Morcha an san ka thona ka to anja an budget hun hela kan chong kin society chumui kan ring samang da thonau po. To ra ka anja an kung ra to hai kin Aam Aadmi Party hela anja leaders anja Dr. Rajkumar Chabbewal dum to an ka thona ka to anja an union budget hun hela kan kin public devotion lang kam lam hu mang da thona ka ra ka hai ka kin chong kin ka san lang lam samang da thona ka. Ra ka wi ka khai na ka to anja an budget da wan anja National Health Mission dum to anja an kung budget on ne tham thom da khata khreka anja an lau lau on. To wan ra ka anja North Eastern Council dum to anja an hela ka to anja le fund release ka thom mun chumui ra anja an no kor ka tam ra ka hing kano mong grin pai samang da kha thapo ra ka an Arunachal Pradesh kan samang da da la. Ra ka to anja an fund a hela ka on kin ale state kung le ale king la kung la chu pit ma tang me an san ring ka promote kat ra ka ale kin tourism complex ra samang ale sapor yo dum to anja an on ra ka kam ne district sum na ka thapo ra ka anja an kung le on anja mini football stadium ra samang ale Chongkham Namsai district ra samang da on na ka thapo ra ka anja an kam na mon ai to boys hostel ra samang ale DK College Tawang district le samang da ka thapo ra ka anja an hai ra ka on to ale kin Anjaw district le ale Mayor committee chong chong an san ni thong tleng ra ka an san kang infrastructure development tra samang hi kang an san phan on discover ka thapo. To wan ra ka ra anja North Eastern Council hela ka anja additional fund ne release ka na mun ra ka anja an hela ka on anja ale Mithun Conservation dum to ra ka ra anja breeding center kam jai Eaglenest Bird Festival samun ra ka ra ale an West Kameng district samun ra ka ra ale college na tu dum san kan samang da ka thapo hela ka. To wan ra ka ra anja ale Lord Buddha pha ale sacred Devnimori Relics kam ale Sri Lanka ale anja ni to India lau na ka thapo ra ka ra anja an no to hayo Gangaramaya dum to temple Colombo hai kam Sri Lanka ni ka hum da ka thapo. To wan ra ka anja an kung da to kin state pha anja Deputy Chief Minister Chowna Mein ra ka ra anja Madhya Pradesh hai governor anja Mangubhai Chhaganbhai dum to anja Patel anak run rane ka hai thia ni lo ni ra ka wijing ka hayo anja foreign affairs minister chong to ra ka ra san ni phone ka ni hayo anja ra ka ra an kung le kin alek Sri Lanka nak ra ka India nak on ring ka run rane ka chok lap long ra ka kam nam ka long nam hi ka ring lai chok king kang da ka thapo ra ka ra kin state pha anja DCM ka thona ka to kin Arunachal Pradesh ra ka ra Sri Lanka nak kin anja an culture un tai lap mun ale king Theravada Buddhism tradition dum to an tai lu tai tu mun ra ka king so ro tut me phan me da thona ka hi ka tai lap mun da thona ka ra ka anja hela ka kin ale kin culture spiritual dum to eco tourism san ring samang ha bang da thona ka. To wan ra ka ra anja Minister of RD and Panchayati Raj, Cooperation anja Transport hai anja Minister Ojing Tasing ra ka wi pha anja advisor chok anja Minister Hydropower pha Ninong Ering na run rane ka ale tractor rally mosam la anja running la dum dum nang on wijing ka flag on ka thapo ra ka anja an san kam na mun to anja VB-G RAM G dum to Act samla East Siang district la sum da ka thapo. Wan ra ka anja an ma ra wijing ka ale Chaupal ka thak anja baithak dum to anja an organize ka ka an Gandhi Chowk Pasighat sum da ka thapo. To wan ra ka ra anja an hela ka on to kin wijing ka khana ka ni anja an san kung le on awareness program ne thau ka ra ka anja na mi ka ring ka kre ka ni ra ka wijing ka thau ka ni anja an hela ka on Act hela ka on king ka kung ring samang ra ka ka tong long tong ring samang ra ka chong sin ka chumui ka ring samang da khana ka da da ra ka anja hela ka kin state an self reliant ra ka Viksit Bharat samang da da la kre ka ni. To wan ra ka anja Dr. Menuka Kadu dum to an assistant professor chok ra ka HOD chok anja social work Arunachal Pradesh University dum to Pasighat lek chok da khata ra ka anja ani on to honor ka to anja overall best presentation award dum to anja hun on award thon da khata ra ka phi ka to ra ka anja anun wa hayo to jamu not meditation sumun international conference samun anja le Bali Indonesia hai un anja an award thon da kha thapo. Ra ka anja an kung lek wi pha research pit anja la silence body da tha mun da da. Ra ka anja an kung lek wi ka na ale kin kmesa chong tolam ta san pha dam hi ring ka kam lam ka tham da kha thapo hi ka. Anja an award an phiu ka da da la. To wan ra ka da anja Krishi Vigyan Kendra hela ka Anjaw district lek ale chumui da ngal kin ka anja training cum input distribution program wa tha mun ra ka anja an program kung lek wan ale kiwi ra ka plum ra ka pomegranate dum to an san pha tul wan sang tul ra ka an san pha li wan mau ka da kha thapo ra ka anja an san hayo bara khandan dum to lat san wan mau ka da kha thapo ra ka da. Anja an san kam mun to ale Tribal Sub Plan project dum to an kung lek sum da kha thapo ra ka anja hela kon king horticulture ra ka ale king ak kung lek sau mo kung nang pam chong chong to lam to san wi tong to leng ra ka an san ni support ka thi kang anja an program mun organize ka tha mun da da la. Wan ra ka anja an kung lek chumui da to ka tal mo kung nang pam chong chong la da kha thapo ra ka da an ra SHG dum to members san ni chong la. Wan ra ka to anja an kung lek chumui ale sau mo kung nang pam chong chong hu ka to san ni chumui da na ale chumui da nat shi mo ra ka wai mo tal mo anja kiwi li ra ka plum li san phiu da da la. Ra ka da to anja king state government hela ka chumui da ale ngla kep ngok len kmesa san ni wan ale Women Achievers Awards dum to san phiu da kha thapo ra ka an san kmesa san wan ale king state kung le NGO ra ka institution san talem da da la ra ka an san wan king ale kmesa sau mo chong talam da san ka ring tong tleng long hi kang kam kan da kha thapo ra ka an san ni wan Women Achievers Awards dum ro anja an mkrang lai tarik 8 nek samang da da la. Ra ka an san award on ale to International Women's Day tet mlek anja an award dum ro kha thapo da da la ra ka da to anja an kung lek chumui da wan 10 awards kmesa pi ma da ra ka an wan wa chumui da chumui wi wan ale lak ha pai ne pi ta pi ma da kha thapo da da la. Wan ra ka da to anja All Nyishi Student Union hela ka khai nau po to chumui da wan ale tinak bus ale service tut da kha thapo an non Binni Yanga Government Women College dum to an san kang tut da kha thapo Poma Itanagar le. Wan ra ka anja an lai wing ka wan no to hayo commissioner anja Arunachal Pradesh State Transport Service dum to hi phiu ka da da la ra ka an chumui da bus wan chumui da bang bang tut da khreu ka hi ka ala sa sik chong sin tem tem to long to san chumui ala bus kin kam kam nak wa dum to hi ka tinak tut da kha thapo da da la. To ra ka an sa kin kaman lai kung song wan fai man, to ra ka kin kaman zai ka ye.